Jui mai gai de ni ki. Lum de gau de bu ki. Lum de gau de ye, pong de ye, ai ji mai gai sa nu, pin pal gai sa nu se nyang de nu yo. Haka nyang de ye se, hai ye. Pong de sing ke, gai, nung u am pang ang. Nung ai jum ngai ha pang hi, nung u am ang. Ya. Nung yo nung introduce gai tuk tang. So pu ba ka pe nu jom. Ju bu jom. Hakai mi jam pe te ye nu wan sang ke. Haba ju hi ma ye. Serious ya ten, mi gam jo ya ten, ok han. Ha jo hakai ni pe te nu wai hai te. Si ye ni jong pa jong ta jam me yan ki yo. Sa jang su sa si e te sing ka ha jam ma. Phang u yang ma ka yang yo si te jan si ni phang u gai ta di nu jam ma. Na ha jam ma ngai la me pha kai phang u gai ta di nu jam ma. Thap yak gai jong yan han. Ni nu ok han ha ya. Ha ta ba nu te ke jam ma jing tang han. Ai si nung ba am jing ngan. Gai han. Ha ba jom. Yak tuk pa to ka tai pa jom. Sai. Ha. Ni gan pa gang han ni gai. Si ni ba nung ko. Ni ba ni gan ni long pa ki. Yo, ni gan ha si jom ma nai mong mang te nu jom. Han ni gan ha si bi ha kai pa ki, pa ki ma. Hanan ka ba kai nu wai jong wai tai sing ko. Ha kai pong sing ko. Ji ka yo. Pung wai sai ye. Sai, ni nu nung ke tu. Sai am pung ku gan phan na ha ngi important na. Mi ke jo, lo hu ni ngi, lo hu la phan mang tuk ni ba. Lo hu ni ngi, lo hu la phan ling ni ba. Sai ka bi nang ka la phan ling han jang ai si yo. Ha phang yang ning ten. Phang yang ni ngi, te jam, si bi ni ba la pa heng la ne. Sai ka bi nang, mi ke sang ka hu lu su wai. La bu ki, ha bu ko, ma ka sang gai ta bu ki si jong, phang lo lo ha jing mi jing ok han jo. La sik ni mei bu ki ma, se. Hanan ka sang pa ten ka, lum te gau te je, ai ha pa mi ngai ki yo, ngai ha pa lum ang ki yo se. Pong te ye se hei sing ka, song bu ka ma ki phang pe te tu. Ma ki phang pe te pe ka ang, ka pu o gai tu. Pen pa lo gai tu, mi sang ko ha. Ning te bu kam bi ha ma ki phang ning pe ka ang. Jam ma hei jam ma. Mi hi yo tai pa ni jong kai bi.